السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita galonyo selalu dibimbing Allah dalam kebaikan, dibimbing Allah dalam pelajaran ketakwaan, iman, pelajaran Islam, pelajaran agama. Mudah-mudahan nedo banyak nu kita dapatkan dari, apo namonyo, video-video ceramah bahasa kita ini. Kita selalu berdoa kepada Allah, hanya Allah yang bisa ngenjuk kita petunjuk, ngenjuk keluarga kita petunjuk, dan membukakan hati, pintu hati kita galonyo. Saudara-saudara yang di dusun, mudah-mudahan kami doakan pulo jak di sini, kito galonyo sehat, rezeki kito dimudahkan Allah dan dijago Allah Subhanahu wa Taala. Aku sengajo, apo namonyo, bahaso dusun selalu menjelaskan tentang Al-Quran ini. Kalu kito kinaki, Al-Quran ini hebat. Dio sehebat. Al-Quran ini pacak merubah nasib manusio. Al-Quran ini pacak merubah keadaan manusio. Al-Quran ini pacak merubah watak manusia. Karena kalau kita kinaki di surat 3, surat Ali Imran ayat 133, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Wallahu yuhibbul muhsinin." Surat Al Imran ayat 134. Maaf, tadi bukan 133. Ayat 134. Dio uji Allah, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Orang-orang yang selalu menginfakkan, menafkahkan, memberikan sebagian rezeki yang dia dapatkan jak di Allah pada karib kerabat, jemo tuo, anak yatim, keluarga dekat, keluarga damping, tetangga dekat, tetangga damping. Itu apa? Fis sarra'i wad dharra. Baik itu dia itu dalam keadaan lapang, lapang ni dia namanya dalam keadaan ado, dang ado juga, dang musim, kalau kita di dusun, dang banyak penghasilan, dang abis mampas, dang abis dio. Yang penting dio dang ado, nah ini, nah dio selalu membantu jemo. Nu keduo, fis sarra wad dharra, dalam keadaan katik nian, dang berimpit nian, dang musim paceklik, begitu. Dang musim pesak. Tapi dia tetap, apa, berusaha untuk membagikan hartanya. Samo-samo merasakan, apa, kesusahan-kesusahan. Nah, ini uji Allah, fis sarra wad dharra'i wal kaziminal ghaidh. Mereka selalu, apa namanya, nahan amarah. Jadi, kalu kita kinaki dari urutan pertama jemo galak, apa namanya, membagikan hartanya, bersedekah, bagi-bagi, langsung nu kedua Allah katakan dia pacak nahan amarah. Jadi, emosi, rasa dendam, rasa, apa namanya, purik, rasa ada dalam hati panas, itu pacak diubati dengan ngenjuk-ngenjuk jemo tadi. Berapo banyak jemo galak, oh, jemo iluk itu, dio kata, santai idup, senang idup. Idup terus dio, senang terus. Nedo mudah emosi, nedo mudah purik. Itu kareno penyebab, apo namonyo tadi, dio galak ngenjuk-ngenjuk jemo tadi. Jadi emang pacak melembutkan hati. Pacak melembutkan hati, apa nu kita infak-infakkan tadi. Apa nu kita bagikan jak di rezeki kita dari Allah tadi, melembutkan hati, mendamaikan hati, membersihkan hati. Nu keduo, wal afina anin nas. Dio ado dampak keduo, pacak memberikan, apo namo, memaafkan manusio-manusio. Jadi segalo manusio nu bersalah ngagi dio, dio maaf. Artinya katik dendam. Ini masalah hati. Wallahu yuhibbul muhsinin. Dan Allah tutup ayat 134 ini, dari surah Al Imran ini, Allah sangat senang, Allah sangat cinta, Allah sangat suka, Allah sangat agam, agam nian ngagi orang-orang yang seperti ini. Agam nian kalu jemo lolok ini. Dio selalu bebagi, nginak pesak-pesak o, nginak kalu dang lega, lega o, kalu dang ado-ado. Dio bebagi. Pokok o jemo tetanggo ngagi dio agam galo. Yang keduo, dio selalu, edo, apo namonyo, selalu emosi. Edo galak purik-purik. Dia damai hati, damai hidup. Ngagi keluarga, ngagi pejadi, ngagi apa namonyo, tetanggo, ngagi kanco-kanco, damai. Pokok ado dia tu damai. Yang ketiga, memaafkan kesalahan. Pokok, siapa punya kesalahan, baik itu kesalahan dulu maupun mak ini, aku maafkan galo. Jadi dia ikhlas hidup ini. Yang kedua, makanya tadi, "Wallahu yuhibbul muhsinin", Allah tu sangat agam ngagi jemo nu seperti ini. Makanya kita minimal gawekan ini tiga tadi, gawekan tiga ini, Allah senang. Pertama, kita harus banyak berbagi apa nu rezeki kita. Apa bae. Kalu ado ilmu, ilmu bagikan. Kalu ado harto, harto bagi. Kalu tenago, katik nian apo dio, tenago. Lalu itu, nu keduo, selalu tahan, tahan, tahan amarah, tahan emosi. Nu ketigo, memaafkan. Maafkan galo. Hati rasa dendam. Jadi, inilah, apa namonyo, nu pacak kita sampaikan. Mudah-mudahan surat Al Imran ayat 134 ini membuat kita itu hidup damai, tentram. Keluarga kita tentram, anak-anak cucu turun kita tentram, tetangga-tetangga tentram galonyo. Mudah-mudahan bermanfaat dan Allah enjuk hidayah, petunjuk buat kita galonyo. Allah lembutkan hati kita, Allah kasih petunjuk buat kita galonyo. Mudah-mudahan kito di mano bae pacak ngaji Al-Quran ini. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.